Taɣawsa taqdimt ur jju tsaswa d tɣawsa ljdid. Ɣayad izrin kkan tt inn middn ar tɛmmarn nniyt s lḥajt. Ɛlaha ɣilad lmutur lli aqdim, tsaswa d lmutur n ɣila? Ikka tt inn lmutur tbark llah, ix t tsudit ar tggat ɣika, tɛmmrt nit azzniq. Ikka tt inn tsir tamarci lmutur aqdim ar kullu tsɛaqqalt adwwar. Ɣilad lmutur isas kar lparti lli taqdimt, ar as tgbun ccakma bac a iskr lḥss n lmutur aqdim. Ɣilad a mskin ddrrit ay kullu tsudun lmutur lli gan ɣika. Itwiyas ccakma tafkina cwiya. Ay zuy lɛbski. Iɣ as iskr amarc, hati tajja rubuɛ saɛa bac ad as kullu sfldn ayt udwwar. Hati ma tiɣ d zɛma kin, hati f tiɣ d ar nxdm. Hati f ɣanna nurdina. Sed li lɛaql ɛibad llah, lmuhim at nirubli. Tbrẓit d ḍḍajij u ṣafi. Taɣawsa taqdimt ur jju tga zud taɣawsa ljdid. Wa ɣar bnadm, bnadm aqdim ad ur tsaswa d bnadm ljdid ɣila. Kka tt inn bnadm a mulay argaz. Ix tnnit argaz argaz. Kka tt inn urgaz tbark llah, iɣ ibidd urgaz ibidd. Iɣ ilsa lḥwayj ns iɛmmr lḥwayj ns mliḥ. Kka tt inn urgaz a mulay iɣ ilsa tajllabit ar ilssa rbɛa tjlluba. Lduḥ d uqlmun s ɣi, yan s ɣi, yan s ɣi, yan s ɣi. Iɣ d ikka ssuq ifrrq lxḍrt i iqlman. Taft inn a mskin ittyagal, ifrrq ṣṣrf i ljyub n lfwaqi. Rbɛa d lfuqiyat a ilsa ɣ ugns. Taft inn a mskin iɣ iftu ar itḥrrak ṣṣrf. Wa ɣayad bnnisba i ttqlidi. Amma iɣ itfrks urgaz aqdim, ma ilsa? Kka tt inn ar ilssa ssrwal aqndrisi d lbluza ar ɣi. Ifrrq gis i ljyub tisura, agudi n tsura. Llan kra isura, agudi kra n tsura ɣacka da tla tsarut. Ix nn irẓm lbab a mskin ar tsdwar ṭṭaq baq baq, zud nn irẓm lḥbs. Ha nta tasarut a mskin, tssnt is dark tlla tgmmi. Inna ak lbɛḍ sɣix tasarut n tgmmi imik kan. Ha nta tasarut a mulay. Ha taɣawsa taqdimt. Kka tt inn urgaz a mulay ar itɛmmar ljyub s tsura. Irgl nn kaygat mani, tigmmi gis sbɛa d iḥuna, tmnya d imṣriyin, irgl tn inn kullu. Ilin imṣriyin. Iɣ itfrks a mulay, ar ilssa lbluza d ssrwal aqndrisi d trikku kulmunti ar ɣi. Tuẓẓumt n ṣṣif ur t issiḥl ɣan. Taft inn a mskin ijuṭṭan ffaɣn as d ɣid. Ffaɣn d ijuṭṭan n idmarn d trikku, itxlq urgaz. Iskr awwa lmustac zud kapulli rkaṭ ɣuncka. Lbunya a isrs urgaz ddin xarns. Win argaz ffaɣn d ijuṭṭan din xar, ffaɣn din zyan zud buzrug. Ibidd urgaz ibni kuḍan n waḍu s ihwa d i ddrb, tasi tn kullu trgagayt. Argaz, wah. Manda sul irgazn zud ɣikan. Ikka tt inn urgaz a mulay iɣ lli isawl, ar tndudin iɣrban n tgmmi. Ikka tt inn a mulay ar d ittacka urgaz, imaggar sbɛa d middn, iɛrḍ asn dar imkli. Iɛrḍ asn dar imkli, ur t issiḥl ɣan. Ikcm nn s tgmmi, ɛwwln nit ula d ak ur ɛwwln. Kcmn inn middn. Aywa nsu lmiddn, ayt tgmmi ar tbbin lxḍrt, ar tbbin tifiyi, bbin kaygat, gin inn sul imkli. Wa sir ɣilad ad tftut dar bnadm, ad tmaggart d bnadm ɣilad. Bnadm ɣilad ad tɛrḍ s dar imkli wala immi wala immi mit. Tflt nn taɣẓnt tgmmi, ḥawl n tmuna d tkra. Anhelli tkcmt: Mani ra ɣwa? Ma d ak innan a t id tiwit? Ur nskr lḥsab nns i imkli. Mati wahli. Kka tt inn urgaz lla dars lklma. Ɣilad a mulay argaz iɣ ira iɛrḍ i umddakkl ns, ixṣṣa zwar imcawar, iẓr lmizaniya is as iffuɣ lḥsab, iẓr ayt tgmmi mad darsn illan ɣ lprogram. Tigmmi ar tftu s lprogramat d lordinateur d linternet. Wahli. Ikka tt inn urgaz a mulay yat lmudda iɣ itfrks ttfrkis lɛṣri. Kka tt inn urgaz ar ilssa lqamija lli tṭṭaf awa lfikul. Ɣid aɣ d illa lfikul n lqamija a mskin. Ɣanck mmit, ɣanck lli ila lfikul n lqamija taqdimt, ɣa tfṣṣaln ddrrit ɣilad lqamijat imik, tziyyr. Taft inn ilsa ssrwal imik nta ssrwal dɣi kan s a iftu. A ddrri tziyyr. Manik as a s ra ixdm a xuya, ɛibad llah? Stil a, inna k zɛma stil. Ikka tt inn urgaz akudan yat lmudda ar ilssa ssrwal lli paṭṭilifun. Mitru a illan ɣ uḍar nns. Mnhu ssrwal, ttfrkis, ssutra, mnhu ḥtta nnaḍafa, ar kullu ittcṭṭab azzniq. Ula ma ɣ illa kra is a t ismuna. Awa ha ttfrkis. Ikka tt inn yat lmudda dik imun ufqqir bac ad ak isɣ lḥwayj. Ar ak ittjrrab ssrwal: Aywa zid, mummi, hakkak. Ixṣṣa ssrwal ad tɣlit ak s tr ɣi, ad tziyyrt. Aywa str ɣika, hakkak. Ara baḍar lxdmt nnk. Ɣir ad ixdmu ddwa drra d as tḥt ssrwal. Ar ak ittini: Fariza baba ẓr ɣi is iḍr jij mya. Ixṣṣa ad iḍr ssrwal. Ɣir ad tini taft ar kullu fttun ddrri s ɣika. La la ixdm ula ma. Wa muṣiba, ṣafi. Ɣayad bnnisba i irgazn. Amma timɣarin, yat lmudda ikka tt inn lkttan idrus, walaynni istr kullu middn. Kkan tt inn a mulay kra iqcban. Aqccab ix nnan d aqccab aqccab. Ar tbidda tmɣart ɣ ugns uqccab, tsnd gis ṣṣḥa. Tuẓẓumt n tmɣra ur tssnt is a trkaz ula, hati tlsa aqccab ar trkaz ɣ ugns nns. Ibidd uqccab, iwqqf, illa d ugan yuns. Ɛla manik a s ad tuggan tmɣarin tiqdimin? Ar tsrus aqccab, tasi akuray. Addi, addi. Awa ggan tfassin n ɣila aqccab n ɣayad izrin. Ula lsan taqccabat n ɣayad izrin. Wagi d adman fran lḥwayj. Sud ɣati ujaftun. Wala inna ḍaḥ rbbi, lsan middn, ur lsan. Almir.